Sakantikon rimchaksoenga ia gital dal·gipa videona ripengrang. Ian da·alni kobol bilongen dukni kattako na·simangna ra·baenga, jeko na·simang phone screeno videoko nikna gita man·enga. Ia noko tuimiting somoio, ian June-ni 19, mejal Sukrobar attam 10 ba 11 bajimang somoio, rang·gitik buringni mongmarang re·baenba ua noko tue dongenggipako kal·akenba pagipa saksani janggiko gimatna gita nangaha ine kobolna parakataniko dakaha. Ian kobolko man·soani gitade ian Dainadubi, North Garo Hills, Meghalaya, Dangkong Forest Reserve-oni mongmarang re·baen ua noko tuenggipa mandeko chong·motan pagipa saksani janggiko gimatna gita nangaha ine kobolna parakataniko dakaha. Ian bilongen dukni kattamo ripengrang. Ian biapde Gairong A·pal songba gittimo ine ripengrang. Uni gimin jerangan Dainadubi area-ni manderang na·simang man·a dipet an·tangtangna simsake rongpabo ine na·simang sakantinan mikrakaniko on·atpaenga. Iakosan da·alde na·simangna bang·gija uianiko dakatenga. Chakchike nisoanina na·simang sakantikon mittelbea.